मैडम जी। हाँ। छोरान की तो फाड़ दियो, पण कोई छोरी की मत फाड़ दीजियो कॉपी। मैं यहाँ पे पढ़ाने आती हूँ, कॉपी फाड़ने नहीं आती। नहीं नहीं, मने आजकल थाका डंडा सू डरी लागे, थे लांबो पूरो डंडो राखो छो। डंडा तो रखना पड़ता है तेरे को सूधा करने के लिए। मैम, उनको भी बुलाओ यहाँ पे। इधर आओ। वो क्यों? यहाँ पे बैठ जाओ। आज तो जुगाड़ी न्यारा न्यारा, पता नी कहाँ कहाँ सू, काई काई सामा आए, मतलब स्कूल में, क्लास में। नए नए स्टूडेंट हैं। अच्छा, नया नया। हाँ। मैडम जी, तू काई खतरा की घंटी बन रही आज? मैं डंडा लेने जाऊँ तेरे लिए। ले, यो ले। ले, ले यो, हाँ, देख, यो ठीक है। जब या सोच, ताऊ की लाठी इतनी लंबी है, तो छोरा छापरान की कतेक लांबी होगी लाठी। तू देख ले लाठी। ये तेरे ही काम आएगी। ये लाठी मेरे लिए ना भाई, ये तो लुड़कीन के लिए, लुड़कीन के लिए। हेलो। हाँ। अरे पड़े वाली हीरोई रे, माल में कालिया की आवे याद, पड़े वाली हीरोई, माल में कालू की आवे याद, पड़े वाली। अरे, अरे, हाँ, हाँ। अरे कुकड़ो रे कूक, शाबाश मारा मुर्गा, कुकड़ो रे कूक, शाबाश मारा मुर्गा। कुकड़ो रे कूक। ओए, ओ मैडम जी, छोरा ने समझा ले, कूकरो कूकरो नहीं कहोगे मासू। तू चुपचाप रह पहले तो। मैं... यहाँ गाना गाने आ रहा है तू? मैं गाना कोन गा रही हो। ये पेड़ कैसे उगा लिया सर पे? म्हारी मम्मी या की थी, भाई पौधा के नीचे बैठ पकड़, नहीं तो काळो पड़ जालो। तो तू क्या सर पे उगा लिया यार? माई डोकरी नहीं है के भाई, पेड़ के नीचे बैठेलो तो गोरो रहेलो, और गोरो रहेलो तो छोर्या ज्यादा झाँकेली थाराड़ी। अरे तो तेरे सर पे तो ये पौधा ही सूख जाएगा। कमे सूखेगा? जब म्हारा माथा का बाळ ही ना सूखे तो फेर पेड़ कियाँ सूखेलो? तो ये तो खून से बढ़ते हैं, ये पानी से बढ़ता है। तो काई फरक पड़ गो? पौधो मैंने लगा दियो, पाणी थे घालता रीजो। अंदर आ। कोन आऊँ, एक गाणो और गाऊँ। बल बल मारी तीतरी थार बेल बेट को। पहले पूरी लाइन सुनबो करो पाछे। बल बल मारी तीतरी थार बेल बेट को चड्डो ल्यायो ये हमारी तीतरी। बल बल मारी तीतरी थार बेल बेट को चड्डो ल्यायो ये हमारी तीतरी। ओ मैडम जी, घुसावा के? कहाँ घुसावा? ता कहाँ घुसेगा? स्कूल में, और तो कड़े घुसेगा। आ जा चुपचाप स्कूल में। मैडम जी, कठी और घुसवा होगा, बगल में सू, सामने सू? सीधा सीधा। सीधो ही घुसावा। हाँ। देखो, चक्कर पड़ जागो। काल तो थे कहते भाई, बगल में और यहीं वाणी घुसियो। तो सीढ़ियाँ उधर से थी। तो थाके रोजीना ही पकता चेंज हो सके। हाँ। आज ही स्कूल बेटा की। सीधा सीधा आ जा और इधर आके बैठ जा इधर। कड़ी बैठ जावा? यहाँ बैठ। म्हारी मम्मी है किधर जाता है स्कूल में? पहले तो एक बात बताओ, आके सबकी ले ली कितनी? हाजिरी? हाँ, वही। ले ली। रजिस्टर में ली छी के डंडा सू ली छी? रजिस्टर में। हैं? रजिस्टर में। अच्छा। लकली। अरे तो तुझे उससे क्या मतलब है, तू तो लेट आता है रोज। मैं लेट आऊँ तो काई हो, काम तो पूरे लो, रुपया दे पड़ता। तू लेट कैसे आया? मैं कोई फोकट में कोन दे पड़ा, रुपया दे, म्हारी मम्मी पीसा काटे से। सही सही बता, लेट कैसे हुआ? म्हारी मम्मी अर मा डोकरो दोनी लाग पड़्या। काई में लाग पड़्या? लड़ाई कर ली। अच्छा। जो डोकरो डोकरी वो तो बिकर, वो बिकर, वो बिकर, वो बिकर। तो उससे तेरे स्कूल का क्या संपर्क है? स्कूल को संपर्क छे मैडम जी, बड़ी गौर फरमाओ शब्दों पर। कैसे? म्हारो डोकरो और मा डोकरी दोनी हाथा में ले लियो। काई? चपला। अंडी सू तो मा डोकरी ले ली अर अंडी सू म्हारो डोकरो और दोनी लग गया आपस में गफीड़, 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 गफीड़। अरे तो दूसरी चप्पल पहन लेता। मैडम जी, म्हाका घर में एक ही जोड़ी चपला चाहिए, एक ही जोड़ी चपला। तो कल से दूसरी लेके आना। देखो ले, फेर भी उबाणो ही आयो छूँ मैं तो। चप्पल नहीं दी? मैं डोकरी। देख, आशान का दोस्त तो है, हैं? चिंता मत करो। पड़ोसी से माँग के काम चला लिया कर। ए भी आज आज ही देला, रोजीना कोन दे, क्योंकि आज तो म्हारी फाटी तो तड़का की भी फाटबो चालू हो जाएगी। आ जा, बैठ जा। मैडम जी। ये पेड़ काहे का है वैसे? थे पढ़े लिखे ज्यादा, तो ट्राई कर लियो कहीं कुछ। मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा। देख लियो, यहाँ घुस देख लियो आर पार। ये तो निकल गया। ओ तेरी बहन की, तेरी की, ओए। मेरो पेड़ ही उपाड़ दियो। बढ़िया है, अब सही लग रहा है। बट यार, सही लाग रहा तो यार। हट। इसमें लाल फूल आते हैं। हट जा। मैं काई क्या, तेरी बहन की, मतलब तेरी बहन की शादी में डांस करूँ। उपाड़े मत यहाँ बोल। आकर के अरे। फालतू बकवास मत किया कर। मैडम जी, मैडम जी, मैं बहुत होशियार होते हैं। अरे, तेरा तो थैला ही बहुत बड़ा है आज तो। हाँ, तो दो दो। और दो दो। दो दो बैग ले रह्यो छूँ मैं। क्या क्या है इनमें? म्हारी मम्मी ये की छे भाई ज्यादा किताबा लेर जावेलो तो ज्यादा पढ़ाई करेलो और ज्यादा बेगो सोक वो बनेगो। और ये क्या है डंडा? हैं? इसको क्यों लाया? यो तो काई छे, थे के तो प्रेम से छुट्टी कर देला। हाँ। नहीं तो मैं छुट्टी करबा को जुगाड़ साथ में ही राखता। अच्छा। अरे तेरी, अभी तो घुसा है। मैडम जी, छुट्टी करवा को जुगाड़ चाहिए तो। मैं तेरी करूँ छुट्टी? मान ले, थे म्हान छुट्टी नहीं देते, मैं म्हाकी छुट्टी कर रवाना जा। तू एक काम किया कर, आया ही मत कर। नहीं मैडम जी, तो पाछे काम। हाँ, बोलो। अबे ओए! बातें नहीं। मैडम जी। छोरा बात कर, तुम्हारा ठिकान बैठ मत। अठे ही बैठूंगा। इधर बैठ, उठ, उठ। ये लड़कियों की लाइन है। मैं अठे ही बैठूंगा। सुनो, सुनो, म्हारी बात। बहुत बुरी पिटेगा। अरे, अंडी तो अंडी, पहले पड़ेगी, पड़ेगी, न्यू सो दियो। म्हारी सुण्यो। मैडम छाती पे चढ़े छी यार कोई। ये टूट रहा है उधर से। अंडिया कान में कोई म्हारी मम्मी बात कर खंदाई छे। म्हारी मम्मी की छ भाई, 100 रुपया फीस मैडम को ज्यादा देंगा, पण छोरियां की क्लास में बैठाओ भाई। मैं रिश्वत नहीं लेती। इधर आके बैठ जा। रिश्वत लेबा सूं पैल्यां सब आदमी ही कह, चलो 500। फिर इधर बैठ जा। कमरे का पड़गा के यार, खतरा कर दिया। ओ भाई, भाइयों कह दियो 500 मेरी मम्मी, 500, भाइयों देखो, 1000 ले, अब तो बैठ जा। इधर बैठ। क्यों रो रहा है? अरे मार रे। चिल्ला क्यों रहा है? अरे चुप हो। ई थांका डंडा ने नीचा करो। तो मैंने तो अभी मारना शुरू ही नहीं किया और पहले ही चिल्ला रहा है। यो डंडा खड़ो, जर म्हारो भी उठबो चालू हो जाए छे, कालजो म्हारो, कालजो उठे छे मैडम जी। अच्छा, मैं ला दूं सेंटर में? इन्हें नीचे ही रखो, आराम से कुर्सी में बैठर पढ़ाओ। मारो थे लो, मारो थे लो, म्हारो बबल्यो भाई ओ। बबल्यो भाई, आओ। कॉपी निकाल। बबलिया की मम्मी। अरे वाह, तू किताबें लाया कि खिलौने? बबलिया की मम्मी। बबलिया को दादा। तू बस, ए दोनी देख के ये करे तो लबलू, लबलू, लबलू। लबलू, लबलू नु करो तेरी। स्कूल है ये। मैं कांई करता के भाई गधा को बाड़ो छे, स्कूल ही छे, हाँ। दोनी और ये कांई लाग्या रहे जो म्हारी पढ़ाई पूरी ना होत। मैडम, तू देखर क्यूं बड़ा, थारा बींद कांई सरकारी लागेड़ो छे? तू बच्चों को बिगाड़ेगा। ये पुप्पू क्या बोल रहा है? हैं? पुप्पू क्या बोल रहा है? कड़ी अंडी। हाँ। ओ भी, ओ दोनी तो मम्मी पापा और ओ आंको बेटो। और? और भी छे। का तो पास कर दे, ने आली को गोली काढ दूं मैं। पुचकारी से डराता है मेरे को। ए, मैडम जी, पुचकारी नहीं है ये। पुचकारी है ये? नहीं, पुचकारी नहीं है ये। तो क्या है? ये पुच पुच है, पुच पुच। अच्छा, और? थे तो काम की बात करो। डायरी निकाल। हैं? कॉपी निकाल। 1 सेकंड रुक जाओ। टंग टंग, हाँ। हेलो, इंस्टाग्राम आईडी चेक कर लो अपनी। अरे तू तेरी ये खिलौने वाले फोन में रख, निकाल। क्या लियो? नोटबुक निकाल। नोटबुक? नहीं लाया तूने यार, सारी नोटबुक। ले। चेक करना। हेलो, कहाँ ध्यान है? अरे मेघा चौधरी पर। बोल। क्या लिखा हुआ है? पढ़ूं? हाँ, पढ़ी मैं। एक्सप्लेन द डिंड्रिस टुमलेस। xnxx.com। इसमें, ओ तेरी, इसमें लिखा है, "मैडम, आई लव यू।" I love you. आगे? "I love you, madam." मैडम जी, म्हारे बारे में खोल के। मैडम, मैं खोल के, ये डायरी मेरी छै ही कोन्या। मैडम जी, ये डायरी मेरी कोनी। ओ, हरी मिर्च लिखेड़ो तो मेरो कोनी है। तेरे बैग में से निकली है। म्हारा बैग में तो देखो, सोचा पढ़बा कांई, पढ़बा का कटेगा, देख लियो थे, ये देखो ये। कोई गांव को कह द्यो म्हारा बेई, मैं पढ़ूं कोनी छोरा, देख लियो रे। इसका आधा हिस्सा कहाँ है? देख लियो, थे पढ़ लियो। ले देखो। आधा कहाँ गया? आधा से कांई काम था, थे मैं पढ़ा जाओ नी, मैं बना दियो कलेक्टर, कांई बनाओ छे। क्या बना दूं? कलेक्टर। देख, फालतू बात तो करे मत, जो कल मैंने सवाल दिए थे वो निकाल के दिखा मेरे को। अच्छा, वो निकालूं तो अच्छा रोवा ने फिर गेले गेले चाले ने पकड़े तू। हाँ, काल का सवाल खा रह गया यार, डोकरो डोकरी ले लिया काम में। डोकरा डोकरी का तेरे सवालों से क्या मतलब है? वो रात में पढ़ाई कराते ना म्हारे दादो जी से। हैं? हाँ, कहीं तो सभी पढ़ावै सै। कैसे पढ़ाता है? यो सब प्रोग्राम देख रह्या था, घर पढ़ साक्षरता मिशन चाल रह्यो, मनै सब ध्यान सै। अच्छा। आजकल सरकार एक नियम काढ दी भाई, डोकरा डोकरिया ने भी पढ़ाओ, साक्षर बणाओ, हमारा हिंदुस्तान पढ़े लिख्या होणा चाहिए। अच्छा। हैं? अर तो सूं थारे विश्वास कोनी तो पूछ ले अभी, ले जा, ताऊ नै पूछूं छूं बार। ताऊ, साक्षर बण्यो छो, कोनी बण्यो? बण्यो छो। अकेलो ही बण्यो छो, काकी ने बणायो छो? काकी ने बणायो छो। रात में बणाओ छो क दिन में? रात ने। या देख ले तू। म्हां डोकरो संजय, म्हां डोकरो संजय दिन में बिजी रहे बहुत ज्यादा। अच्छा। जो म्हारी मम्मी को अर म्हारे दादा को रात में ही टाइम मिले तो सब काम करबा को। हाँ। पढ़ाई भी रात में ही पढ़ावे। कैसे? म्हार मम्मी ने म्हार पापो करावै, ए अनार वाला। अच्छा। आम वाला। फेर मैं कह्या, मम्मी पापा बहुत लंबो चल जागो थांको प्रोसेस, इन्हें शॉर्ट में करो, शॉर्ट में। जणा मेरी मम्मी तो करी, मेरो पापो कर्यो शुरू में, बोल आ, फेर मेरी मम्मी की ई, फेर मेरो दादो कर्यो ओ, फेर मेरी मम्मी करी ओ, फेर मेरो दादो कर्यो आ, फेर मेरी मम्मी कहते लास्ट में आ हा हा हा। हो गई तेरी पढ़ाई। सवाल। कल का सवाल और यो कुल को सवाल पूछ लियो, एक एक सवाल याद छे। रद्दी लेके आता है, क्या करता है? अरे ये तो अखबार सै, दस्ता सै दस्ता। इसमें तो डट जा, डट जा, मुंह हल्का कर, थोड़ी देर तो रुक जा। इसमें कुछ नहीं है। हैं? इसमें कुछ भी नहीं है। तो मैडम जी, मैंने कंठस्थ याद, थांके जचे जो पूछ लो और ये गांव का देगा जवाब, अगर मेरे जवाब पे ताली नहीं बजे ना, तो मैं आज के बाद थांके स्कूल में घुसबो तो बहुत दूर, थांकी शक्ल भी कोनी देखूं। पूछूं? पूछो। ABCD बोल के सुना। हैं? ABCD बोल के सुना। ABCD। आगे। आगे थे सुनाओ। अरे आगे बोल। मौज हो रही है अपने तो। यही सीखा है? थे ने से यही सिखाए थे। चल गणित से सुन मेरा सवाल। हाँ। एक औरत। एक लुगाई। और कहाँ गए? ओए, बच्चे कहाँ भग जाते हो बिना बताए? इधर आओ आगे। एक लुगाई। तेरी लुगाई निकालूं मैं? मेरे साथ साथ बोल, एक औरत। एक औरत। इधर आ जा। स्टूडेंट से नहीं अभी तो। क्या? ये छोरी कौन है? लड़की है ना। तो फिर? मैं जो बोल रही हूँ जो सवाल है। मतलब या लुगाई कोन है मतलब? नहीं, लुगाई है। तो? लुगाई तो बनेगी। अच्छा। अभी तो लड़की है। अच्छा, लुगाई में, लड़की में काई फर्क है मैडम जी? लुगाई शादी के बाद में बनती है। अच्छा, या पाडा पाडी, छोटी पाडी रहते तो वो लुड़की रहते, फिर ब्या ताई भैंस बन जाती है। हाँ। अब इधर आ जा। हाँ। तो हाल ये मतलब या लुड़की छै, बोलो। एक औरत। एक औरत। 1 घंटे में। 1 घंटे में। 30 रोटी बनाती है। हैं? लुगाई 1 घंटा में अतरो एवरेज देबे लागी, 30 रोटियां? हाँ, प्रश्न है ये। हाँ, 30 रोटियां बनाती है। तो तीन औरत 1 घंटे में कितनी रोटी बनाएगी? एक ही कोन बनावे। क्यों? वो तो एक लुगाई छी जो रोटियां बना दी। अच्छा। तीन लुगायां एक जगह बैठ जाए जणा रोट्यां की काम थोड़ी करेली। तो? आपस में उंगली सुंगली करो, अच्छा थारी वो कर दियो और वो तेरो इयाँ कर दियो और वो इयाँ चलेगी, वो इयाँ कर दियो। इयाँ उंगली सुंगली करे छै। तू लुगाई में ज्यादा ही बैठे दिखे। हाँ, काम कोनी करे लुगायां। इतिहास से सुन। पूछो। बीरबल का जन्म कब हुआ? एक बात बताओ, अंडे स्कूल में पढ़बा बुलाओ छो कि लुगायां का जापा कराबा बुलाओ छो? मां नगाई जान तारा बीरबल्या को जन्म के दियो छो। प्रश्न है ये। जब मैं गाय कर सारा प्रश्न, कोई ढंग को प्रश्न पूछो नी जो। हाँ, तो दूसरा सुन। हाँ। आगरा का ताजमहल किसने बनाया? ठेकेदार ने। सही बता। मिस्त्री ने। अरे, सही बोल। और काई तेरा बाप को चकुंडे चिणी तोड़ लिए ठोक बने। फेल। पास। बिल्कुल भी नहीं है। पास। एक आखिरी सवाल और पूछ रही हूँ। पूछो। कहाँ गया? सबला नहीं आई तो ये छाती बैठे अंदर काई काम जिनसू। जो छै जिन बे पूछ ले। ये कौन है? यो छोरो। तेरा दोस्त। हाँ, दोस्त। दोस्त है तेरी क्लास का? हाँ। हाँ, छोरो, दोस्त। ये कौन है? लड़की। तेरी बहन, तेरे गांव की है। दोस्ती। नहीं। यो दोस्त, यो दोस्ती। स्कूल में सब भाई बहन होते हैं। तो फिर यो भाई और वो बहन, यां क्यों नहीं कहे? यो दोस्त और वो बहन, के ये सब उल्टा सुल्टा। लड़के और लड़की बहन भाई होते हैं। एक रिश्तो घोषित कर ल्यो, काई बणा लेते। ये तेरा दोस्त। हाँ। ये तेरी बहन, ये रिश्ता है। यो भायलो और यो भायली। देख, लड़की लड़की फ्रेंड होती है। अच्छा, लड़की लड़की होती है। हाँ। और हमारे दोनों के अलग होते हैं। हाँ। अच्छा, कोई ना, फिर सही है। ये दोनों। ये दोनों। अगर नदी में डूब रहे हो तो तू किसको बचाएगा? एक ने ई को बचाऊं। क्यों? उनका काई रोबा ने गया था कि डूबबा ने, मोसू पूछर गया था? क्यों बचाऊं मैं? अच्छा, एक बात बताओ, थांकी क्लास को मॉनिटर कुण छै? मॉनिटर तो पता नहीं घंटी बजाने गया दीखे। कोई बात कोनी मैडम जी, थांकी स्कूल कसी छै बोलो, बना पूछ्याई सुसु करबा चल जावे, बोलो। हेडमास्टर से पूछ लिया। अच्छा, हेडमास्टर साहब भी आज? हाँ। हेडमास्टर साहब तो पता नहीं घणा कोड़ा लाग रहा छै। अच्छा, वो बाथरूम करबे गया, जानी बुला रहा दीखते। हाँ। मैसेज कर। हाँ। हाँ जी, बुलाओ, मॉनिटर ने खड़ो करो। खड़ा हो जा। इसको। हाँ। भाई फूकणी ले रे, खड़ा हो रे, पढ़े लिखे आदमी, कौन सी में पढ़ता है? कौन सी क्लास में पढ़ता है? जामें तू पढ़ा उसमें मैं पढ़ू हूँ। ओ भाई, मेरे चक्कर में मत रहे, मैं तो 35 साल हो गया, हाल पहली में ही लाग रहा हूँ। तो इसका न्यू एडमिशन है। 1 साल होगी भाई? 1 साल। कत्ता दिन सू पढ़ रह्यो? 10-15 दिन हो गए। 15 दिन सू लाग रह्यो एक क्लास में? हाँ, हाँ। अब तक काई कर लियो? घणी चीज सीख ली। हैं? और क्या? बहुत जल्दी सीखे तू। एक सवाल को जवाब देगो? बताओ। मम्मी आई कि पापा पैल्या? पापा। पापा कैसे आए भाई, बता। पापा बड़ा है मेरे मम्मी ते। देख, कैसे आया पापा, बता। मन्ने ना बेरो। मम्मी ना आती ना, मम्मी तेरे पापा के ना घुसती तो पापो कैयां बणतो? वो तो बेटो ही रहतो। जबरदस्ती बोले मम्मी आ, पापो आयो। सही जवाब दे भाई। हाँ। हाँ क्या? हाँ। बताओ और दूसरा पूछो। कौन आयो? पापा। मम्मी के पापा? पापा। फिर वाई बात? पापा आया। कैसे आया पापा? पापा बड़ो सै। पापो बड़ो कैसे? उम्र में। उम्र से क्या मतलब है? मैं कह रहा हूँ तेरा पापो तेरे बण्यो पहल्या मम्मी? पापा। हैं? पापा। गलत। मम्मी। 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 हाँ। फौजी। अच्छा, आशीष फौजी ने लियाऊं। अरे भाई आशीष, तेरी डिमांड है, इधर आ, तू भी जवाब दे। बहुत देर होगी, या तो बहुत पूछ रही। आ, डट जा, डट जा। तेरो फौजी भी अब, आ, डट जा, डट जा, देखते रहो। आजा तेरा फौजी। अरे हेलो। भाई, हेलो। हेलो। फौजी हूँ, यहीं भड़के उड़ो, ऐसा कोई ना ले मरे। ओ भाई, मेरी बात सुन। अबार तुम्हारो फौजीपणो और तुम्हारे जम के चोटी-वोटी सब काट कर फेंक दूंगी मैं। ओ मैडम जी। फालतू बकवास नहीं। यो ये का मॉनिटर? हाँ। पक्की? पक्की। अगर यो मेरा जवाब में फेल हो गयो तो? नहीं होगा। हैं? नहीं होगा। नहीं, हो गयो तो फिर वो कुर्सी पे मैं ही बैठूंगा, या भी तू ध्यान रख। कौन सी कुर्सी पे? ये जी पे तू बैठी है। पढ़ाई कर पहले इतनी। अरे पढ़ाई तो कर रहा था, 35 साल होगी पढ़ता और कशोक पढ़ा यार। एक ही क्लास में उठक-पटक कर रहा है तू तो। तो मैं काई करूँ, थांकी क्लास सूं, थांकी छोरियां सूं तो प्रेम सै, मैं क्लास में सूं निकलबो कोन चाहूँ। अच्छा, मुझे तो बख्श दे। ई छोरा सूं एक सवाल पूछूं। पूछ। हाँ भाई। हाँ। पहले अंडो आयो कि मुर्गी? पहले तेरो बाप आयो जब तू आयो। मैं तो सवाल करयो हूँ मैडम, सीधो सीधो जवाब दुआ दे आप। सीधो सीधो जवाब तू कर बावली बूच। पहले ये बता अंडो आयो कि मुर्गी? पहले तू आयो कि तेरो बाप? मेरो बाप। बस तो पहला बाप मुर्गो आयो पहले। नहीं, गलत बात है, गलत। जवाब को जवाब दे, यही समझ कर। छोरीन का खींच, मेरे मत खींच, ऊंडी चल। जवाब दे सही। छोरियां ए, तेरा फौजी संभाल, आजा, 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 आजा। के? अंडो आयो कि मुर्गी? पहले अंडो आयो कि मुर्गी? हाँ। ताली बजाई जाए जोरदार। सवाल में दम है बच्चा। लेकिन तू बता पहले। का? कि अंडो आयो कि मुर्गी? यार, एक बात बता। हाँ। सबसे पहले अंडा आया। अच्छा। और उसके बाद मुर्गी आई। और मुर्गी अंडो के तेरे काका कुल्ला। अबे, अंडा का मतलब है बावले धरती, धरती, धरती। धरती। धरती आई जभी तो हम मुर्गा मुर्गी पैदा बने। मतलब भाई, मट्टी में काट ले। अब बजाओ जोरदार ताली, बात सच्ची है ना? या, ये फेल होगो, तेरो यो चेलो भी। फेल होगो। तू बता, एक को मतलब कै सै? हैं? एक। एक। हाँ। राम। दो। सूरज और चंद्रमा। तीन। आकाश, धरती और पाताल। चार। हैं? चार। चार? चार वेद। हाँ, बताऊं, डट तो जा, आराम से तसल। बता। अब तू भाई ज्यादा ज्ञान में मत घुस, मतलब पढ़े लिखे भी कोनी, मैं 35 साल होगी पहली में पड़्यो। चार, चार बता। हाँ, वेद बता दिया ना तैने। पाँच। पाँच परमेश्वर। पाँच तत्व। हाँ, होता होगा ना यार, परमेश्वर तो, छह, होते हैं। छह, छह। छह लुगाई। छह शास्त्र। लुगाई। सात। मोए काई पता यार, तू मेरे पीछे क्यों पड़ रही हो जबरदस्ती? दीप, अष्ट, अरे, वसु। सुन मेरी बात। हाँ। तू निकल, मेरे को तैयारी करवानी है स्कूल में। चल, तैयारी। मैडम जी, मैं थारी तैयारी कर दी छूं बारी एक सेकंड में। मारो बहुत खोपड़ो खराब हो गयो। तेरी तेरी कोनी चालेगी, मेरी भी चालेगी रे पैका। ए, सुन ले, मंत्री जी आ रहे हैं। हैं? मंत्री जी। मंत्री जी आ रहे जी? हाँ। ये रात में कड़े सो आ रहे हो भाई मंत्री, कुण सो मंत्री जी आ रहे हो जी? स्कूल का उद्घाटन करना है, ये नई सीढ़ियाँ बनी है ना इसकी। मैडम जी, आज तक तो थे मोसूं उद्घाटन करवाओ था, फिर आज मंत्री जी को क्यां बुला रह्या था, सीट चेंज क्यां कर दी थाने? क्यों? और जना तो मोपे ही करवाओ था, आओ जी, कोई घाघरो को भी उद्घाटन मोपे ही करवाओ जी, चोली को नाड़ो थे। तू यहाँ से जा और मेरे को तैयारी करवाने दे। अच्छा मैडम जी। हाँ। एक सवाल जा रहयो, चलो कोई बात कोनी, थांकी पढ़ाओ भाई। भाई, स्कूल ने फेल कर दियो, मैं जाऊँ गाँव वाला हो, देख ले। ई मैडम तक को देर बाहर काढो यार। मैं तेरे को, निकालो रे इसे पकड़ के, अरे, बाहर। कौन निकालो? आंटी तो आओ। बड़े मॉनिटर को बुलाऊं क्या? कौन सा बड़ी मॉनिटर थारो? आना। निकालो इसको बाहर यहाँ से पहले। ओए! साइज, हाँ। ओ समंदर का मगरमच्छ। बुला, बुला। आ जियो। देखो। देख, देखो, देख। देखो, साइज देखो मगरमच्छ की। ये तेरा पौधा ले जा। हेलो, कोई बात कोना भाई, मैंने तो फेल कर... बहुत गलत बात है। मिलना, मिलना रास्ते में, अगर तेरी हवा नहीं काढी तो मेरा नाम भी ट्यूब नहीं। हाँ। हैं? मैडम जी। हाँ। थांकी तैयारी करता रहो, मत चालियो। हाँ, जा। आना मत वापस और, आओ, शक्ल मत दिखाना। थारा बाप किसी के स्कूल, रुपया देता। तो रुपए देता है तो, काल, बकवास, फिर, करने की। काल फेर आऊंगा। काल फेर आऊंगा तेरी माँ का, ओए! आशीर्वाद लेणे। काल फेर आऊंगा।